Kese a fakanofonofoga mai luga ki laukele. Kese a fakanofonofoga mai mea ki laukele. E a kutula ko kese ia. Me te tofi ka vae, e vae ki luga o te fale. Se kafi se tama fafine o fano se laukele lasi. Kae tiaki mai tama tagata. Aia, me olooloolo foki mai loa, a kavei ka mo te koga te liga mo te liga. A me kesekese ia fakanofonofoga fakafenua i tela. Talo matou ko te talo. Kae taua, me tatou faipati ki te internal mo te external displacement o tino. Mo te puke fakamalosi o tino, e faipati ki ei te Amnesty report tenei, make reference ki luga i te case i Kiribati. E uke reference ki luga i tino e olo mo se safe pe foki. A ka nofo ka tau kuto ki luga i te e olo mo te sui o tau o aso. 99.9 tino e olo keatea mo Tuvalu, se olo mo Tuvalu mo tau o aso. Tatou fai mo sala se olaga manuia, mo se isi fakamea o te taulasiga o tatou nei 99 pasene, e fai tusaga foki ki tatou fenua na te fenua. E isi loa se taimi e pop up ai te message. E na. Ona ko mo se mo ga tautau i ana te. Tela la e tino e olo e connect. E seai ne tino e olo kae oloolo mo masagina. Tela la tatou e se mafai ne tatou o tie down a lagona o tatou i te climate change se 100 pasene. Ai, mafai o isi ne mea pena. Ai, 99 pasene o economic opportunities, avanoa o tamaliki ki akoga, fai masaki, mea ne auala kona ala i lona kua. Kona la ka aua ia receiving communities, ko kau la i Masu nei, tino kola mai, mea ne aso o koga, mea ne auala fai mo fai fakalei, e mafai ei o. E nona ko lua taimi ne malo, suga ia MLA. Tolu taimi ne foaki ne te malo Fiti a te laukele. Kiribati tela ne togi te laukele. Fiti ne ofa ne ia te laukele, Tuvalu. A Kiribati Prime Minister Tuvalu ko tena. Se talia ne se political offer. A te foaki, e taua mai tino i o latou mea. E se taua mai te Prime Minister tela seai ne ana kope. E taua mai tino i o latou mea, te i kau ki ei, community, tino ai o latou mea. Me Tuvalu se manako o olo foki ki Fiti, o fai se amoga mo malo Fiti mo tino Fiti. So e uke a saukalaga fai ne tatou o lona kei. A mea lasi e uke ai tatou, accessing of finance, se isi auala faigofie mafai ne tatou o puke mai fua sene penei mo. So accessing finance se issue lasi ma Tuvalu. A e fai foki tatou sautala ki mea tau insurance. Insurance e tau o tokouke lava o tatou nei, ke uke mo mai fai mo tatou pool a mea tau insurance. A Tuvalu, seai se Tuvalu ka maua se premium mai ia mo. So accessibility, affordability, mea kona ne issues lasi ki tino Tuvalu. Seai se tino Tuvalu ka fia o insure tena fale ia se koto, la tala 300 te olaola, te ola ni se kati na vale. So, a mea kola e isi se taimi nofo tatou mai tone, me tauga tonu. A tonu ko se tauga tonu. A mafaufauga fakatatou ki te feitu tela. Saolotoga mo, ki luga ki saolotoga o tino ne. Te olaga faka ne ola mai tatou, tasi tou olaga saolotoga e ola tatou i ei. E taku ko te collective rights. Ko saolotoga o tino katoa. Seai se mea fakamaina e fanatu, e fai toku loto mai. Au se fanatu maluga fakamaluga fenua i au i tio. E pule au i oku saolotoga, mai toku saolotoga. E fai toku saolotoga, mai toku saolotoga. Seai se mea ola se fenua e fai tena loto. Ona tu mo faifaiga ne ola ei tino Tuvalu. Konei ko mai atu a mafaufauga o te malo soko, mo saolotoga o tino tokotasi, saolotoga va. Seai se mea masei ei, a foki loa tatou ki te basic law mea me mo ki saolotoga o tino. E tasi loa la te right absolute i te lalolagi tenei. Ko te saolotoga ke ola. A ko saolotoga katoa e ola ei tino fenua, tasi tau. Koe fakalogo ki takitaki, ki aliki o i o latou fenua. Se fia fakalogo ki ei, ka sopo i te vaka. Fano sala se fenua mo ola ke fakalogo ki tino mai. A te olaga Tuvalu ne ola tatou i ei. Mafai ne tatou o challenge me ona i taimi nei, o challenge ne tatou, ko isi ne tou mea fou e iloa. Te olaga faka-Tuvalu, se mafai ne tatou o sui fakavae. E sui fua te olaga. Kae se mafai ne tatou o sui fakavae ne ola ei tino Tuvalu. Te concept tenei e taku ko te nation ex situ. Sovereignty within another sovereignty. Tela ia otioti penei, ko kamata Tuvalu o galo. A ko mai tino Tuvalu, mai Tuvalu konei, e mafai o fakatu se malo mo ia. Mea nei ko ne mafaufauga ne academic mea test i loto i te academic world. Fai loa, so, tatou se faigofie. Se isi malo kae tu i loto i te malo, isi malo Tuvalu, e mafai o isi malo i loto i te sua malo. So, e uke ‵ki loa mea nei. Ia onoono tatou ki scheme a, se ne tau faipati ki te malosi o scheme a. Mea konei loa la mo tou a. A ko mea konei ne challenges lasi. A, se isi ne fanaka o olo nei, o ola i te last time refugee. So, e ka mai konei, a tou te iloa, tou te fai. A onoono tatou ki polokalame i te malo o NLA, te tou scholarship program te Sky's the Limit. A kafai onoono ki policy mo tulafono ne fakavae ei te policy mo te scholarship tena. Ne kia loa ne mea penei, fano koe akoga, o fanake koe. I te mafaufau o tou fanake koe, koe se olo fakaalofa i te fenua, i se sua fenua. O fanake koe o fai tou contribute ki te economy tena, o fai se tusaga o ola e fai ne koe. A e tiga la e isi mea kola e mafai ne tatou o olo ki ei, e fai taku me fakalavelave lasi. Kae mafai ne tatou o fokifoki mai ki tua, ne, o mea kola e ikai ne mafai ko. A, mai tatou ki te malo Tuvalu. Ka onoono tatou ki ata tenei i Tepuka Savilivili. Mo te galo tela i te 97. Tela la se ata te tuga o ni fatu mo. Tenei la nei Tepuka Savilivili ko seai, ko seai. Ai ko galo, ko galo, ko seai. So, isi tino me ne siki me ne tai fitu, ko galo. A te ko loa ne olo ai tuku, ne olo ai tuku. A mea ka ne fano na moniki. Fano loa nei te ua lava e fano loa ki Motu o Sina, Motu o Lepa, a o mona se ka mo te lei basi ka galo pe lasi. A galo ka te lei loa e fati lei loto, e olo i loto. Se tala fai ka ko mo ni tala ki galo. Ko te disappearance o mea nei. So te fesili lasi ki te international law, kafai nei ko galo Tuvalu. Ko oi e own ne ia te exclusive economic zone tela? Ko oi e take ownership māfai ko galo loa, totally submerged Tuvalu i lalo mai lalo tai? Ko oi e own ne ia, ko se la ne sula kon de la ni pa matala nei ma mona. E foki ki mea e taku te high seas, io me ko se isi te fanofanoga e foki ki ei? Konei a koga manino i te malo, ko se isi se tulafono e mafai o tau na tonu. I te mea ma galo i Tuvalu ia, kae pulepule mai, for example, New Zealand, Australia, ko ia, ko se fenua i kogatai kae mamea, kae ko take ownership o mea nei māfai ko galo a Tuvalu ia. Nei su la fana tau ron na to ki fakaata, to ki loa ki ei. Me ne a lo ki loa, me ne a mako fauga. Mai tatou mai na mea e taku ko te non-economic loss and damage. Sa ko to i fono lasi a mea nei ko te loss and damage fund, mea ko nei. Ai, tasi o elements ta e se ki kilo ina ta. Ko mea ko te non-economic. Mea kola se capital value. Te galo o te gana, e seai se mechanism a te UN e kafi ne ia o fakatupe mai nei me fia te galo o te gana Tuvalu, māfai ko malemu Tuvalu ki lalo. Se kafi ne te UN o fakatupe a tu mo faifaiga māfai ko galo. E seai ne mea tena e measure ei a tu mo faifaiga. Seai se koga e mafai nei o put se price tag o loka ki luga i te, a kafai ko galo te tu mo faifaiga Tuvalu nei te fakaaloalo mo te ava, e 80 miliona. Seai nei se koga e kafi nei o determine a non-economic loss. Me i te economic loss, for example, a kafai e malepe te fale tela, kae omai la, latou la isi se tamai latou fesi usu ke, me lau latou ta foki kapa, ta foki lakau, ta foki fao, sameni, ne a foki. Omai lo latou suasu, se nei se tou se la wafe. E evaluate ne latou te loss, o te damage ki luga i te fale tenei. E galo se gana, se tino e kafi ne ia o value te galo o te gana, tu mo faifaiga masani. So tatou se kau foki nonu ki economic loss. A ko tatou kau foki nonu ki non-economic loss and damages. Tu mo faifaiga, gana, ne a foki, iloga, identity o tatou. Me taua kolo la e kau olo na ke. Taua make reference, taua tau se Tuvalu ke laga mai bulu. Olo kolo ko ola i konei. Ke isi la se reference point ko ua. E make reference koulua ki Tuvalu te lai ko. Tuvalu ta ko mai luga o Fiti. A ko bulu Tuvalu ko seai ne mea ke oki tula tika. Se kafi na ko fakamatala ki luga i tama mo mokopuna o koulua se koga ne vau ei koe. Se koga ne kamata mai ei koe ne la Tuvalu ia. So e taua a galuega e kilogina, me a galuega e fai saite nei, e puipui ei te atufenua, e fakalaga ei te atufenua. Ko taumafaiga a tatou loa o te mea ke isi reference point mo koulua. Mai tu te ake ni olo Tuvalu. I te reference point tena, tai ki ei te gana, tai ki ei a tu, tai ki ei a faifaiga. Mo te mea e taku te iloga, te identity o koe. Te iloga patino loa o koe. E masasa fakamatala ne au, e lua loa a culture exist i te lalolagi tenei. Ko te shame culture, mo te guilt culture. E lua loa. Kafai nei au e kaisoa, e fai ne au se mea se lei, ina foki a pula e ma, me kaiga ma o, kaiga foki soa o, ka te mai au. Shame culture. A ikou palagi, au mau first cousin. Se le sinu kia kia kia, na, we are mind your own business, mind my own business. Tu mo faifaiga. E lua loa culture exist i te lalolagi tenei. Ko te shame culture, mo te guilt culture. Oti la i. Tu mo faifaiga Tuvalu e fakavae ki luga i te ma. Te ma. E fakatalave mea mo a ma fakama ei tou tamana, tou matua. So se mea e fai ne tatou, e fakatalave mea ma fakama ei tou fenua. Kona tu mo faifaiga Tuvalu, e napenape ki ei a olaga o tatou, e fakavae ki ei a olaga o tatou. Vai mo ki tu stop. Se mea ne tatou fai mo kona, tena e ola pena te Tuvalu. E ola pena tino Pasifika. Tino ola i sino tou tu e tai mo le o pele. Ko se mea koe o fai se mea kaiu koe. Kai a tai, sa e kata ki a koe tino ola ia kaiu. A ka suka suka loa ka, se matala ko kaiu, kaiu e. A ko tu ola tou mea koe kaiu. Na la principles, o values, e fakavae ki ei olaga. Taua ola taua, taua kai i te sa kai taua, tau ko te logo kese. Tau ki fale tau ki tau kese. Tu mo faifaiga loa i tau Tuvalu e kakarona me Se kind of footnote, a nofo i lipoti lasi lalolagi e mai mo mea kola. A se lau e Tuvalu te content o te mea. Either make reference in other footnote. Io me seai. So, me atu kafai e mafai na konei, ka mafai na tolo tatou, me Tuvalu te content of the report. Content o mea e fai, the center of activities, the center o mea e fai. Ko Tuvalu ke mafai ola. A kai mai la tatou i patoa, se la me mali me ko te au i ulo. E ni ko taku kote ga ne te failautusi te Ekalesia Metotisi mua mo, sa failautusi mua Metotisi failautusi me ko director, a ko ia Roma foi Sydney, kami a mua the Pacific Conference of Churches. Ma lo taku fu me te COP i Scotland. Au ne fano ki te COP i Scotland. Mai tasi mua mai au, ka ulu me la, o se mai ke i au i fano. Mai te kamiga na ka lau mau e pati te. Ka dia mai. Where are you, God? What have we done wrong to make you angry with us? A deep theological problem. Ka ulu mau na ko te au te lau tusi me tisi Samoa. Big fala te lau tusi lo. Because they know this is the law. Where are you, God? Ko te ti te a, se ti ko i se ti la. A lo fio le ko te ka sa ta ko lo ki luga mai ka e isi se fakamunaga Samoa e fai penei: Vaai lou gutu. A fakapalagi, watch your mouth. A ka ita kino ia ko me o le ne kai. A me o ti folo o tu. O tu ai te principal o PTC te PCU nei. E tasi te malamalama a matou. E mai luga nei te theological standpoint. So, e mafai au o kote ndo e ka matou, a le fu, e kote au na matou. A ke sa kala la mea nei, si la sino nei, mea nei e tu, a ko mea kau i foliki Sunday school, ko mea kau nei. I te to te mea to ka fa, ka kapa ko i te tali mai. Kapa mai. No, no, ai te mea, me pe. Se o se tu e mo kona. E tu o tau mai tani ke. Se ko te Atua. The system. Te Atua na ifo tatou ki ei, te system tatou ifo ki ei, se the system. Se the system e fakavae ei mafuaga, the perception e mafuaga tatou ki ei. Ko sautala tatou fai uta ki ei. A te tagata ne fai ki te fakatusa tapu o te Atua, ko te Atua ne fai ki te fakatusa tapu o tagata. System. The system ko tena mafuaga tatou ki ei. Me Tusi Tapu e tusi fou ma hiva, ko leva nei se fua. Nofo tatou ko toga hou, ko fakaliu mai te Atua, te lasa i loto tatou, e foliga mai pe nei tatou. O te system, te Atua ne fai te foliga tatou, mo te tatou fai te foliga te Atua. A nei ne deep theological questions ko lai tau tau. E se tau tali ana ko te pone. Tau ko lo tali muimui, pa me o te topic ia. So I like to tau tau. Nako, ko nei systems e operate na happening na yo ko, o te fai mea tonu, nako, ai au e parai, au tau tau. Manu ko se nei. Pati fakaoti lo te tala i o folo o faitau te gana e mea. Mafuli o gana te mo te ko te pati fakaoti lo. O se Elihu, a ko Elihu. System. Complain i o, complain i system. Fai mai foki kai tonu mo ko tonu kai ia ma fakamaoni ia, ma fakamaoni ia gina. Kafai au e fai au mea se tonu mo fakamaoni ia mo kai. Fai pio mai la. Fai mea tonu, fai mea tonu, fai mea tonu. E tonu fai mea tonu, e logo mai. Ai ola sa logo nei tino te fai mea tonu. System. Systems konei e operate i tatou. Kae kilokilo ko logo lua ki system konei, ma ko nei koulua. E ni ko ni me tuku lo te ola na nei. Sa ko me fa mo ko ni mi ia ko ma ke se sa ko me mo ko mai. Systems e nei. Fo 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 nei. O le ko toko lei. A fui au mea na se se le te fo se. Ai au ko mea te fiafi. Ai ka na o. Ala te fo le ko nei me sa ka no. A te sene le fui aumai. Systems. Economic system konei e. Ae fuli nei e mafaufau i Tuvalu. O loa nei matua. Na o nei na loa nei. Sa i loa ka fai ke ala sa kama. I tu matua. Ko e nonofo i te kaiga kai sina na manafa. Sa i te lai fakatasi o iana matua. Ki o kai tuku. Se feitua. Ana manafa na toto. Au, me ko manafa, manafa fenua. Te fai te ala te fakavae ei olaga Tuvalu. Siki fakavae i ola. Nei ko fuli te gana. Nona ke ika fenua lisi te malo. Nona ke ai te la na alu e ko. Au, me fuli a economic systems i olaga, na ola i Tuvalu. Oti ne fuli. E relevant me ona i te tai fanaka o nei fanaka te ma o ka ko ke. So, i te sila sino, a te fela o te Atua, ma ko mea ko o te Sunday school, ia o ne ko i ko ma toa. Fakamanuia ne koe matou, e iga te kanu kai e tuku se to se Atua e system ua. Tena mea fakasolo i kanu ti e te kanu. Te fela o te system. Te mea tenei i te tapuaki kai mea hale o lo ua tau te system. Mo te Atua. Second half na mo te Atua. E tou se mea ma te. Tatou e tali se mea ma te. A ko ni ala kona e kau sini na tou. A fai tatou e nofo fai o defend the system. Ko se mea o te loto o te Atua. Ko e nani la e Atua, ko e nani la e Atua, ko e nani la e Atua. Ia, ko e kuikui no te Atua. Ko e kuikui no te Atua. When they talk about the system, then they operate, you oppress. Systems konei ne fai fua mo fakamaea, tiga ina ko. Systems a o, se no ane holo i Tuvalu. Ui, sina to na tima. E ai. Suka, e isi i a sina se suka le lau fua te. A mai na o le malo, suka, mai sina to kilo suka. A ko systems ne o i Tuvalu. System konei, i kala ko na, ko Tuvalu mai a ko mo. Kanua, kaunui, ni mea tuku i tua lima. E tasi ka ko matala. A faiga o tok, e ka ko olo ki a ko matou. A ko matou ia. Take us with you. A fai ko te mafaufau. A fai au ni ko mafaufau, tia ki au mai. A ko i kau mafaufau, to matou ia e tani ko fea. A ko ni o to la mama. Ia ke a kau. Ia ka olo la ko to ko la matou. Sologa, tena laukele, o koga e tagi e ana tupuna, o ana mātua. Ai e isi ne aso mafaufau i koga, koga ne ola ai koe. Te koga ne kamata ai. Me e se se koga lasi. I te palagi, e otia a ia kafai o ni tau tulu mono, so mea se se koga ai. Au na ka palagi. Se koga tu. A ko latou atu ana lau foki ki laukele, ki tanuga, ki tugamau, ki sologa o tupuna mo tupu o latou. Se māmā. O ia o sina na loa o tau e puli ai a fenua. E ai. Nā gata fua i tino a palagi e mafaufau i a ia tokotasi. Tatou mafaufau loa ki tino tokouke. Tatou mafaufau loa ki tou kāiga, tou fakatuagane, tou mātua. Tino katoa loa. E tupu soa loa koe, ko ava tupu sene i ai, tenā i lalo ko. A tatou vaega tolu loa. Ave loa, i tenei i Tuvalu. So se tauliaga loa, me loa fai loa i ai loa i te Fanoaga loa ki Fiti. Fano loa ki Fiti, from tara. So se tino se kai, ma kai. Kafai a tatou e kai, a tatou talo galo i tauliaga o mai nā. A te kai, a te talo galo i tauliaga o logo. Kafai e tupu se mea i konā, e, sa mea loa, mo i ga nui te kai. Ave loa se sene, ave loa se sene ki ai ka. Kafai e tupu, a ko te tino, me i maka o te fenua. I te fenua, o te asiga, to masi kulo loa, a mea ni tala o i a o. Te olo matou asi, lo masi discussion, olo matou asi. Io, me te family ke driver au nei, au nei ke, kita ke au nei. E fia ko minute, mafai sa ko se ko na. Tia, usu. Mai, tu, e, usu ne pese nei. Usu, usu mara ne sa me ta, ela toki, o ki te kuna mo o sili. Iloa mai ke o mo kona luma. Ko oi tino e puli ai te fenua? E tino loa i New Zealand nei me ola i so se koga o te lalolagi e puli ai te fenua. Tenā te mea e isi loa se connection o tatou ki nau nei. Tenā te mea e ola faka tatou ki malie. Ola loa i te mativa, se fai ne tatou togi ne fale, i te olaga tenei, ola tatou nei. Se fakaena tatou ki se isi tatou. Me ko mea kolā e ola i tatou. Penā loa so se Tuvalu. Ko te fano loa kae toe vau mai Tuvalu. A ka nofo pilipili loa i tino Tuvalu. I mea kolā e lei a tino o fai a mea nei ki tatou. Te fesili lasi, se, you know, the theological statement o te Ekalesia Kelisiano Tuvalu. E se theological statement a te Ekalesia ne fai i te 2020. E ai, i vau toku. Konei a pati ka faitau atu nei. Ko taku fesili, fesili penei, who are we trying to save? Ko oi a tino ka mafai tatou o fakasao, o fakaola i mea konei e tupu? Ko oi? Ko Tuvalu? Io me ko te kamupane solar? For example, tatou switch mai diesel mo tala mai ki renewable energy. A te fesili lasi la, fesili tatou. Ko oi e tau fai tatou o fakasao? Ko Tuvalu pelā? Ko tatou e tau fai o fakasao a tino ma galo olotou galuega i te industry o mea tau solar. Konei la fesili, konei la a mea ne tapena mai i te statement a te Ekalesia. We are also wary of the capitalist wisdom, which now proposes a new agenda of fixing the environment. We are wary of the impacts of sustainability proposals such as planting trees, changing light bulbs, tapping renewable energy sources and the likes, and protecting earth or safeguarding the prevailing exploitative economic system. We are wary of the idea that the created earth is fixable object for humans. We reject this capitalist deception. We believe that the rising of the sea level and other threats is a clear indication that humankind has departed from the Creator God and the covenant made with Noah and all the creation. Ko oi tau fai tatou. Statement nei a te Ekalesia Kelisiano Tuvalu. I te vau o tatou ke ne fuatau, mo fuatau i aso nei, a tou mea nei kui a mea nei a aliki, i te gana faka te koloni. Ne economic mea. Fuli o tonu nei ki aliki. Tatou tonu nei kolā tau mea ki. E fuli o mafulifuli mea nei e fai nei, ko se mea ke na tatou fix. Fakamasei ko fix. A se tenā te kana. So se mea tupu i te environment mo tiki. Se ata fakaasi, i a tatou ko mmao mai i te tonu, o tatou ko ifo kae tapuaki ki te system. Ko te tuakoi. Olo, tala ko te kamikama. E tāua te tuakoi, ne puipui ne te tuakoi. E ola fakatuvalu e seai ne pui, seai ne. Fakatulou loa i vasia fale ko ne ona fai mai ne tino te pati e, e mafai te pui te a. E tulou ke ulu atu. Kae la ko seai se tau e tulou, ki tino kolā e nofo i se sala, e. Ai o fofo tulou. E tulou ke ulu atu kalo i te vasia fale. Tenā te tuakoi, fakatasi ki mea katoa. Se ko tuakoi fale, tuakoi o tino mo koe, tino o lakasi mo koe, environment, nature, mea katoa. Tela matumalu. O fakalavelave, o fakalavelave. Tena te pui. Ane la ni ko sine pui o ka. Ko sine lopa, ko sine mataloa. E fai mo la ko tino mo so ka na ki ko ni sine mataloa. Se kale mataloa. Ai e ta o tatou na, o tatou sosoani. I te po. Tatou i te po. I loto tatou, mai lo tatou. Tenei matou, kai tupe matou. Ala nei o matou mo koe sene po ki koe mataloa o lopa. Ne? O kasi e kote ne fai me tane fai matou tino me toki tau tax. Ki tino nei fai tau matou tax. Na mea nei tuku i tatou aso nei. Martin Luther, so I can imagine that the first question which the priest, Levi asked was, "If I stop to help this man, what will happen to me?" Then the Good Samaritan came by, and by the very nature of his concern, reversed the question. "If I do not stop to help this man, what will happen to him?" Le wa ko mo le mai mo le lo tino kia. Haleluia. Te malo fa te tofino. Te priest mo te Levite. Tino ko fai te step o te lotu. E lavea ne laua te tino ni taka ia ki te auala. O pale. Ia. Alofa i te tofi. Kae se alofa ia i te pakia. Me te tofi, fakaimikaia. A kana koe patele ki tino pakia, tino poto. Ko ko agasala. A ko ko ma fakaimikaia. So, mai a Martin Luther. Then the Good Samaritan came by, and by the very nature of his concern, reversed the question. Fuli, fuli te fesili. If I do not stop to help this man, what will happen to him? What will happen to Tuvalu? Mafai tatou se stop, make a stop. Stop. Ai, no, io le, sure. O koe se tapai koe malo se, ka koe se, se koe postan. A se, e faka tata, ko pela, a io. O tatou tenei mo i te neutrality, i te climate game of silence. Te mate i te tino. Pati nei a Desmond Tutu, e folo ka nei Desmond Tutu, ko oti ne mate. That's your priest, ka kua. Ne ola i tena olaga tela. A ko ko no tena fale, Desmond Tutu. Mo Mandela. Fale Mandela mo Desmond Tutu. Tu tasi te street e tasi. Te Soweto. So laua te fuafua. Maua lua Nobel Peace Prize. E nofo i te street e tasi. Mo Desmond Tutu. Mo Mandela. Ana pati konei, if you are neutral in situations of injustice, you have chosen the side of the oppressor. If an elephant has its foot on the tail of a mouse and you say that you are neutral, the mouse will not appreciate your neutrality. Kafai e taugasoa mau pe la se loa kola nei o kui no masei konei e fai. I te malo. Ai, ai, tau masei. Kafai e taugasoa mo se tino. Ae se kafi o folafola konei se fai. Koe foki uiga me noa. Me pati Desmond na. Te mea ia o remain silent, it's a situation that I'm not going to so so, me tonu e fai. Te kau te fia tenei, gana fakamosa. Fakamosa e o te sai a te ua ai toso te makai, tui te uku te pa. Ae faitau ne tala o Noa i te mea taku te materialistic reading of the Bible. Te very economic. Very economical te faitauga o tala Noa. A Noa ne ave manu, manu sili, ke olo ki loto, ne manu ka sili te tau, grade A loa o meat o New Zealand, right? Ave export ki South London. So, mea best loa ne ave ki luga i te vaka. Tatou la consider me se mea best. A ne fakatau mai ko te vaka. Matala e te Atua ne vau o save the grade A, me ne vau o save tino kola kau i ko te earth. Tena te tiute la ka ko Kelisiano, making sure a tino kola kau i ko te earth. So kasi la ko te earth. That's resilience. A se se vaega resilience tai so ko te aka i lukiluki toto kai mo lai kome ko. I te economic situation o latou se te. So tino la, tino la, o high profile loa. Grade A, o manu lei, o manu lei. O te kau la se na o lei. A fai taka mai kua nei, kau ki te ola. Ko oti te presentation ana nei. A tatou me na o foki i tua i tua. I lo ma lo ko la e. Mai te mea e kai ko oti ai lo katoa ki te. Fai mea o mani a fiafia tatou e, te tupe ne. O mo me tatou sa talatala mea mea e. E, te kali e sia ko kia, e se mea mai nei, ki lo ka so. A, ino sia ko lo, ino sia ko lo. Ai, ko mai la. O aumai se no si. Malo te ko ka si na lo, pale pale atu ko te presentation na lo, malo te. Ko te kami, mai se kami na pa te lo. Ka, ia, kola na le follow i mea Tuvalu, i press conferences a te Prime Minister na le Tai tai, le sorry ma ko. Se isi me tau ko ulu, ko ulu. Ko sai, ka ko te mani ko na tu stabu. Kae sili loa mo politiki se ma se. A ko kala ta no mai, si me loa ke sili loa ko presentation. E o sa kala, se presentation, sa kala. Tu mo faifai na mau e the Department of Culture, mo the Waste Management, e nofo la le mau. So e lima department la se le fai na mau. Ane fai atu ne Jeremia. The Home Affairs, Climate Change and Environment, Culture, mo te, ane fai mo mai. What my city? Tena tua e tasi ko mai se fesili e tasi. Numi valevale e tasi ko mai. Where is God with a small g? Then ask the question tela ko. Fakasili ei e tonu moti. E fakatala mai te Minisita, te small g tela, small god, represents system. System translates into a value for, value for. Kae fakatala mai tenei, te New Testament mai. Tatou te question e tatou nei. Kae uiga tatou, e tai faifai tatou. A mea tau, e muna mai tatou, e tatou ko filifili, ko mea nei ki ake nei, mea e tau ave ne tatou. E i lalo o te filifili ne tatou, a fai me kusa mai e mata kau, ia te ko tena ne tau presentation sa. I loto mea ka tala na tatou ko te filifili ne tatou a values for the whole year ne tatou. Mea ne tatou. Te tulaga mo ke ka la nei, ka puli i a mea ka filifili ne tatou. Te fakasala tatou, e fea mai mua i galu. Ko te au tasi konei, pati na kama. Ia, ka ko te Minisita te pati na kama i te, e pefea tatou ma fai ko ola ko. The question is how Say, for example, pe moni mai te komisina. Pea e usa tatou, pea male, ko mau tatou ka ni kono kei. A maka ne fai, a maka ne classic examples. Examples o te amiotonu. A ko le kalokalo lou. Ne? Ami, faifai tatou ko mea amiotonu, ko lei, ko mea tonu. Maka le io. Faifai le io, ko mea tonu loa, katoa loa, katoa loa. Ko sa mea ne katoa masei. Iopu. E isi loa se, masalo ne fai ne fakamalaia i ko te mea katoa. Olo katoa mo fai kaia. Pela fai ne au. E isi loa se katoa mo fai kaia. A se katoa mo tena me, e fai mea lei koe. Koe e fakamanuiagina. E fakamalaiagina koe ma fai koe au ina se lei. Tena te system ne ola ai te kau Iutaia. A throughout the whole Old Testament, tena loa e sautala ki, koe fakamalaia ma fai ko ola na e se tonu. Kae fai mai Iopu, ne Iopu ta. Ko te fai loa mea tonu, fai loa mea tonu. Ko olo te malaia na fakaoti. Se le nisi mafai na o flow. Te pati e tonu mai e mafuli. Mai te Elohim. Na ona sa ka te pati Elohim, te Atua, te Atua, te Atua. Ka te fakaotiga loa ki lalo, ko se Elohim. Eloha. Jeremiah. Isaiah. Fakaoti loa ki a la, Yahweh. Te Atua. Switch loa na te Atua to a system. Na ia tai. No, no, Atua. Me isi loa se mea, o te fai loa na mea, o mea te Atua, o mativa, o fakaalofa. Ko mai la te fakaalofa, ne fai te system, talitonu la loa ki. So system ko ne operate la loa ki. Tenei fai tau, fai mea luki, fai mea luki, fai mea luki. Mea se system. Te system tae e toko, se te mau. Me tupu tae tupu. Kae ko a tatou se tino, fully na the system. So e need to re-evaluate tatou systems konei e ola tatou i ei. Konei e praise tatou, konei e kalo tatou i ei, me se Atua. Se Atua hori. Tatou e kamata mai te lotu, tatou o lafo, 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 me fai mai a te, tatou mo fai tatou, me te lafo. E lafo mai te vai, e manuia koe mo tou kāiga mo mea o lafo mai. Kae o nisi mo te sina no, au se fai e ko se au particular. O mana konei. Au ta ko se fai ai. Te ko mea la ka se fai me ko se, o mea la me ko fai ai. Au ne fana mai na ko se fai ai. Ka la ma ko na o se fai mo le ku ia. System. System tu ana ola ina ko, ita ko tu ko no contribute to the economic system se kala sila. Lafo. A ka no na ko Iesu ma ko ne ia fuli system, ia ne. A ona fa sa fuli na ma o fai ne ia. System. Mo sene ma fa, sene faka. Tena ko ko no fai ki Iesu mo me faka. Me sene faka, e se a ka tu ko no. E isi loa ne sene faletapu. E fai ne tou ka fano tena mea ko vau, ko au sene fuli au sene faletapu. Ko fano o te faletapu o osi taulaga, tau mamoe, o Te system tenā e talia ei a Iesu. Tenei kau i mafaufauga tenā e tau o vau se Iesu. E vau ne pelu e lo te lilo i mea o te... Ni Isaraelu se talia ne latou a Iesu. Se isi Isaraelu e talia a Iesu. Se isi Iutaia e talia a Iesu. Te au e tenei. E ui la e laka na lo Isaraelu, a Isaraelu se talia a Iesu. Se isi Jew e talia a Iesu. No way. Iutaia koi fakatali loa ke oko mai te Mesia, e vau i luga i te solofanua, te pelu, te fitafita tau mo te ufi fatafata mo te talita, o fakasao a Isaraelu. Se talia ne latou se toa mafi e vau e pinapina ne, e sopo i luga i tonki, e vau e fakai, e usu pese praise the Lord. Se isi mama Iesu penā tali i Iutaia. Systems. Faifaiga pela i Iutaia. Faifaiga kolā, se lei pela me masei. Faifaiga kolā e ifo e tapoki latou, e need to reevaluate ne tatou. Soso ne tatou nea lo mea tau, nea mea se tau. Sa fai la. Te idea mo e fai latou. I tatou la nei praise ne tatou systems konā. Tatou praise ne tatou te system, tatou e foliki loa tatou te apoapoa, se masaku. Me ia Iesu, ko e tala na tua, tena faitotoa. E tonu ke lo. Ka atu mai ne tatou mātua, ko fai tatou e fakatali a Iesu ke omai. Ko latou e foliki na mama tatou tou tama, ia Iesu tenā faitotoa, ia koe tou faaola ko Iesu. Ai e tu i ou tafa, fesoasoani ki a koe, o alofa ki a koe. Talu nei mafai ko suke koe. E ui lo e fesoasoani malosi Iesu ki tau suke. It's a system, fai e tau lotu tatou mafai. Ai nei tatou mātua omai o fai tou tama, a Iesu ka fai mai. Ei, o tatou fai tou tama. E tau nei Iesu. Me tenā fai mai i ou tafa, e tau tou puipui, e alofa ka tau tali a mai. Ai nei tatou mātua omai tou koloa ki mai. Iesu ka fai mai. Ai o Iesu e alo. O systems e fakavae ki ko faifaiga a latou. E fakavae ki systems. E fakavae ki systems. For example, system tenei. Koe ka fanatu nei tou fia masaki, Niu Sila nei, au fanatu ki te tokita. Aliki, au nei ko fai toku masaki. Toku masaki, toku fatu. Sundaniu. E fia white blood, e lua, e tolu manafa, ka ko no e kai so e lua me nei. Se tali. System e fai mai, koe e tau o lima white blood, ono manafa, ka ko velo tou tani. Ka lua, me tolu, ko koe fai ko no e kai so e mai nei. System, system, ko ai nofo tou tino. Koe fakavae ki ei koe fai ne latou. E fou, e fou, ia suma i seia. After ia, e isi se tino e soso ne se liberty o tau fai. Au tali la se fai lo. A mai ko tou ne ka tai sēmai. Au, pelā lo te mea se iai, se iai la nei me tau fai me fakataugasoa tatou mo mo Saina. Ona ko values a tatou, ne, kolā o fakataugasoa, e se mafai ne koe o tuaki tau taugasoa. A te mea e filo tapa ki te fausagai a koe mo Taiwan, te fausagai o ki te ola mo mea. Ai, ko mutu ane, te mua ka fakataugasoa, a mea kona pa o si tu ka no. Se mea e fai ka, se mea ko fio, ia ki te koe a te fenua tenā. Te kesekesega e nofo ki Taiwan nei, se aumai ne ia loans mo Tuvalu. Mea mai ki Tuvalu grants, fesoasoani ki mea tatou, te lana o na. Te a ka e isi tino ni Tuvalu ki ola fakaalofa ma tino, me se fai se ko ma wa mo se a. Me tapale ko Saina, me tapale ko Taiwan. A te system a Tuvalu e se fai o sui ne external forces. E tou maua e alofa koe ki tou tuakoi, alofa koe ki tino konā. Ae ko te tulaga ki te va fakataugasoa pelā, which is e tō ki te article 4 mo te article 5 me au fia mo Australia. I luga loa i a fusama masei. A fusama masei kolā i fakaona. E uke lava a strategies e mafai tatou o fai. Ai loa tatou ko Saina la mai tau nei, koi titi loa so Saina, e taumafai loa, e taumafai o fia fai ki tai o Saina. O taumafai loa o convince Tuvalu ke switch. Fia fai ki te taumafai o Saina. E o melo nei. Me se ala te strategy e fai ne Tuvalu, e ia muna me tau o basic mo values a tatou. Kae se muna ke me e ino me i se te lasi o Saina tenei, mo te economic power o Saina tenei. Mo Tuvalu te lalo almost next to nothing te economic power. E seai se interest o Saina lo me i tau economics me ne ala foki a trade i Tuvalu, seai. A ko ana mea kolā e mafaufau mai ei, te geopolitical mea, e taumafai e leso, taumafai o pull mai Tuvalu, ne? Ko te mea ke power a ia ki loto i te Pasifika, e, ko oti ne latou te switch Kiribati, ko te switch Solomona, ko fenua kolā e switch katoa loa, ne? Ae no te mea tatou te economic growth i fenua kolā. Na loan, a na tatou Tuvalu ko pele na loan, nofo i mona i loan, nofo i mona i loan. Te afaina na lou, ko lou i seai loa. Ai te afaina na lou i luga i Tuvalu. Geopolitical power. A se mea ka fai tatou o, I mean, pelā ko maua nei, i sa la ua fai tatou o fai tatou fai. Se so idea ke me, ai lo me ka fia Tuvalu o fai tatou fai. Saina, big fala Saina, o tatou se fai tatou New Zealand. Se fai tatou Saina o la, tenā e malosi ai, e pogipogi loa, pogipogi loa ki te mea ko. Right? Tatou, ai, tela mai nei, a mo e fai mo te sirita tela. E a koko, a te fakana tela te mea te fai o sa nei. Ko la tatou e fai nei mo fenua kola malosi kola la, a te mea tonu tau fai tatou, e tasi tou leo ko la malosi. Tulaga loa te vaitau nei, a isi ne galuega nei fai ne te department a matou, te environment. O onoono ki luga i te uke o motoka nei, o tatou i loto i tolu, e isi tulaga foki ni mai, mea tau custom duties mo mea kola, ne, ae. Se taitai loa o address nei te issue tenei i Tuvalu. Alo te to ia te ko me. Mo Tuvalu te se kāiga loa pela, ne. Tasi loa se tou pasikaiti i tou fale. Kafai e tele o pasikaiti Tuvalu kai ma ko su ka sa ko te kaka ka. Ua uma. E fia o pasikaiti mo se fenua, ne. Kalaka tino ka o fo o pasikaiti. Tuvalu nei se sina o ma pasikaiti. Ka ko kai, ka ko kai, se ko tino ma tu. Kai, ko pasikaiti. So, e nofo, ke maua e te, maise te environment department, o te kamata review mo e ka o te mafai e fresh qualification, ia, o te kaina o ia mai mo te kaina ia, ia, o nei, o te kaina o te, maise review e fana, ke kasi na this time. A te se ka to te me o te, maise o kaina fasi, kaina fiti, kaina. Ia. Fakafetai o te mā. Aku piti e, o i mua. O te political system, mata na. O la na. Te identity o te passport. Passport e iloa nei, a se mea e faigata o olo mai Tuvalu. A o olo mai gata Tuvalu. A te feitu e kati o fakavave nei o te passport, tamani ta Tuvalu ta te identity o i, ta na lani. Sa e fakamama nei o mai Tuvalu. A te passport, e kavelo. A e fuifui e uke a ta, a kau fiti ki te identity, ki te political system, ka rau me te sulu. Passport se pepa. A ko tau identity e kea lea ko. Tau mai. Na iloa e ia a se pepa. Tela la. After ia, e isi loa tulafono e maua Tuvalu, ko so se maua isi ne tulafono i mai. Pela mo so la te tino loa Tuvalu, e se ni no fai citizen. Se confirmation of status. A koe se apply citizen, no, e se isi, e la. Pela ko so la tama mea fanau i Niu Sila, ka nofo i Niu Sila. A foki mai loa Tuvalu, e apply te confirmation of status. O issue te confirmation of status, ke mafai o issue la passport. A te issue o te citizen, se issue fakaatea, me, for example, avaga taua se fafine New Zealand, ne? A omai Tuvalu, e isi ne criteria i loto i te tulafono, e fai o tau o miti nei, ko ne mafai nei o, through marriage, ne? Naturalization, na ko nisi mea na. A ko tino loa ka se tino Tuvalu, me ko ne fai mai konei ka se tino loa Tuvalu, ko birth certificate, ke mau loa ko ana mai Tuvalu. Au tama e qualify loa, o fai loa mea, ki te confirmation of status, not citizenship. Se miti na mai Tuvalu, la isi na loa tofi, mo loa mea ki Tuvalu, o apply ki citizen. Tena e togi mai loa se 100 tala, se togi mai 500, se togi mai te 1000, isi criteria o. I te confirmation of status, se isi ko te confirm na ko tau tama, me ko ola koe i konei, ko fanau i konei New Zealand. A ko maua la ne tino Tuvalu, maua fanau i Tuvalu, a qualify tama a maua, o apply ki te passport, e need fua o confirm te status, o issue ne te office a te Attorney General, a te confirmation of status, o ave ki te te kau fai passport, immigration, ke issue ai passport, ko te mafai o apply nei. Mese? Au te na rama. Au te na rama. Pela ko i se. Me la, ki mea ko para mo tonu mo kala mo rako. Pela, o te mea e si e uke, pela, o te mea e para mo tonu, mea, pare au i. Mea ka o mai te, si mea mi tu mai. Ia, o te tane ko te mea mau, o lati. Tela la, sia te ko mai. Ko te talitonu, ko te talitonu. Tela la, tela la, ko. Ko te talitonu, ko te talitonu. Kai lo te tatou, ko te talitonu, e fai tenei. Talitonu, ko te tali a tagata, ia tua e tonu. Au na kai, kai na. Au na oulua, kai na. Fakafetai lasi Telisika. Ia, ne a ne fai na ki Tuvalu. Ko te mea ke mafai o fuli te system tenei e ola mai ia tino Tuvalu. O fakamafuli ki katoa la e nofo mai ki Tuvalu, se la e nofo mai ki Tuvalu. Ne a practical mea e fai nei ki Tuvalu, fuli te system. A, kasi o mea, ko te mea ko te press, a, mea te Prime Minister. For example, with all due respect ki te malo telei e nofo, o isi malo mua atu, te system o te faiga o Falekaupule i tua, sene e ave ki tua, e isi loa te faifaiga e masani o fai, ia loa te malo talu ai, ne fai te faiga o te CDA, te Community Development Assistance. So ave ki tua i mea, taki lima, ka sa la ka tuku a sene e ave ki tua i fenua. Fuli te system, ne te tou malo, fuli te formula. Ko te mea ke vaevae a sene te fenua, mai seke mai luga i te 75% ne vaevae ki masani. 75%, mo te 25%. 75%, vae pau a sene e fenua i ei. A te 25%, e vae i luga i te aofaki o tino. Population. Ia konei la o la o ka tua e te aoga. Fakamafuli o te system. Ko te mea ke nofo te malosi, se mo ministers, ma te malosi nofo sao katoa loa mo Falekaupule. Nei. Fuli te formula. Tela e talitonu au e mafai se tali kilo na ule ko level te malo. Fuli te formula, i te 25% e vae pau le fenua i ei. 25% e vae i te population, so kafai au e nofo i Funafuti au e count by the population. 50% e vae i te residential population. Tino loa e nofo i Vaitupu, tino loa e nofo i Nanumea, tino loa e nofo. Ko maua mai ei se formula ko tai pilipili loa ki te, se ka tino fakatau a Funafuti tela e sailia tino i mafu. Ki se fenua e nofo i ei tino se 100, a se 100. So, fuliga o te formula, fuliga o te system, e fifili i fenua. Plus, te malosi nofo sao katoa loa mo te Falekaupule. So i se fesili ne fai kafai la mai konei ko tipu ko na ko kafai mai ko se mo ko te Falekaupule. A fai mai a sene a se fenua mai konei ko te dollar ko te dollar ho na ko le ke ko te Falekaupule. Se i sili ne konei ko le sa loa ko te Falekaupule na mai economic development e benefit i ei la fenua. Fuli system. Ko te system ke exempted a Kaupule mai loto i te Central Procurement Unit. Tela e numi ka fakaalofa i Kaupule o tino a sene te tausaga se ka fakaaoga, te olo olo i process ko la o tifo, fakafoki sene te malo. Tatou se kau mo e fuli tatou i te aso e tasi. E uke a mea. Alo, mo se fai i te aso e tasi. Tela faia e tolu fesili tāua matou molia atu. Tasi ko te, ne a pokotiaga i luga i a te kai konei e fai, konei e claim tatou lau kemi konei e kai mo mea. Te lua e mata fai o isi ne lea lako mai tua, o ne lako mai tua mo taku na ona fakaea. O ilo te mafai o ilo te fai o isi pokotiaga. E tolu, e mo mau mea o la fai mau i lalo te tai. O ilo fai si lalo te limo i te deep sea, e mo fai mo mea ni sa fukai, a, mo mea ni sa Nauru, mo mea ni mo Tonga, mo la oti ne explore, Kiribati, ne explore o si te. I te taimi, with all due respect, taimi malo o tau mai, ne fakatu i ei te mea o te metal company. Register Tuvalu, in partnership with the ISA, the International Seabed Authority. Ne fakatu te mea ke fai o explore Tuvalu, o explore the seabed o tatou. Tena ne lasi te teke ne communities, international civil societies, NGOs, lotu, ne mea, fai te tusi saina mo le ia ki te malo, malo sea. Fakaasi te teke o fenua mo. Saina ia i tou tino fenua, saina ia i fakaputu o te afi malo. Tena loa ne lekua. Toe fai lekua te kapeneta kai tena, ke taofi. Tusi ki te Seabed Authority, ke taofi. Seai se partnership tena fai. O mai ka malo matou, tena loa te mea ne fakamua ne matou. Ke declare the stand o Tuvalu me o deep sea mining, seabed mining. So ko oti ne declare i te highest body o te ISA, the International Seabed Authority in Jamaica, i te tausaga nei me falu, i June, tena fonotaga lasi. Te position o Tuvalu se precautionary pause, te pause, Tuvalu se kau i, Tuvalu pause, ke oko ki te taimi e clear the science. Science ke oko ki te taimi se clear te seabed science. So tela te stand Tuvalu nei. Tela ke a tatou la kai isi tou malamalama mai mea nei. Se la isi mafai tatou o monitor tatou mea me fai tatou la kai fia te afe o maila i lalo hoko o te tai i lalo. Se tatou na me tatou o matai. A fai fai atu lalo i mining na ka ta mi se mo kene lalo pale na fai mo ti. Te science ke mai se fia promises a kampane lasi na ne mai o fai na. Na ka mai latou e fia scholarship, e fia, ko la na o withdraw mo masa from KC latou. I luga foki te papa. Se ai se tanuga one ne fai i Tuvalu, e tanu te papa. E tanu te papa. E tanu te papa. Pela sa masina foki o tanu te moa nei te tipi, ko manu ki mua, te Pacific Energy. Tanu kona, 25 mita ki mua, 25 mita ki tai. Te koga e 25 mita foki. Me nofo foki tena, 25 mita. So, e gata konei te papa tomo, a ko te tanuga, e fai gata ko tanu te moa nei. Me te idea, e tanu nei, a isi mo sene me te fenua i Spain fakapulu. O mai a fatu, o puipui o nei, o support nei a tanu. Tanu nei mafai last for 25 years. Te malosi la tau nei. A ku kura mo te ala, tau nei si ko te. So se mea fai tau nei, ma la me ne isi ko te. A ka no ko ke a te shape of the T-cap, me e fano i te shape o te fenua. Ko te idea ke minimize nei te fano te current. Ke se fuli nei te current masani. Ko lasi pe lo i Funa, te koga o Funafuti ka ne fai te malo, te T-cap. Te one tena lo pela o poko. Nei te koga tena o ea ki mua. O liu ka mai ko mua. Te koga tena o kai fana. O ka masamasa vaa tai o one. A ko i te vave o te makalo o te one o te fakapoko ia nei. Ka masa nei na fai ta fatu o one na ta fatu. Tau ia, tau sia te io, te tama ki lau te ko fatu, tau ki ke tama, ma fatu na. Ai te ko ma fatu. Te fenua nei te ko ma ki o Saudi Arabia. Te mau ia, e mai ka tolo ia ia, te mai ka tolo ia ia, fatu masela. Te piti o te project 10 miliona. Ia, sorry, 90 miliona. 90 miliona. Te project o masela, big fala project. Ia, e fai assessment te kau, te kau nei. Ia, vaku o fatu nei Australia, Fiji, Tonga, Tonga foki nei, Tonga fatu mai, Tonga mai, ia. I Saudi Arabia. Saudi Arabia, cheap ana fatu. A ko tino, ko sene mai ki, ka ma fatu tenei. A ko tino, masela tena. Ka no ka o ko Facebook i project o masela tenei. E lua o fano na, sila o kai tu lo, se pati, ia, se pati, ka ko. E lua o fano na, fatu project tena. Big fala baka o. E fio ko ia so ko me cancel. So ko na me ko ma te isi ko ba e. Ma fai ko ma ia fatu. Right? Leitao, tela si a sili kaua. Se puli loa i a au a te tusitusiga a Paul Kench, Professor Paul Kench, tena i refer ia te malu koe fea. Se joint mea a laua ne fai mo Arthur Webb. Kei mena Arthur Webb ko i te advisor i luga i projects a latou. Kei mena i luga i te SPC, a latou ki pat. A Paul Kench ne nofo e faiako i luga i te Auckland Uni. Ia, ko latou ne team Tuvalu prove tena theory. Islands are growing. E testify ne latou tena theory i luga i motu o Funafuti. Imageries o fenua o Funafuti, same to whatever. O toe mai compare ne, o lavea ne me ne lasi ne fenua ne. Ia, argument tena faka science, ia, argument faka team Tuvalu, that there was a shift. A fanofano tatou, a fano te fenua tatou. A fanofano te tai o move forward. A fuli te current o te mea o fuli kai, o fano ko. Kae se mea te fenua o Tuvalu e o ka, mena se issue, hot topic o kai tena. I luga i te article o Paul Kench. We agree, i tulaga ko la e mafai o tau isi ne options i nei loa i te fenua. E isi a article ne tusi e taku ko te migration is a definite no, but it's a matter of choice. E se encourage te malo Tuvalu ke olo ana tino Tuvalu. Kae se saolo o filifili, saolo i tino mai te filifili o te tana no. Te tulaga o te malo, te taumafaiga o economic pathways kola e safe. E puipui ei tino Tuvalu mai te ola fakaalofa i se koga, ke lei na olaga, olaga latou. Tena te tulaga o te malo. A se muna ke liko ne malo a tino ke olo, a liko ne malo a tino ke migrate, kae mena te filifili o tino i a ia. Se personal choice o tino. Ina e fano ia o ola i se koga manukama ke maua olaga lei a koga, mena toki fai sa. A te vaega e tasi tena te Falepili. Falepili e, no, Falepili, au e talitonu make reference ki te report a latou nei, i te disability. I'm sure that there is a reference in the report that speak of the disability element in which the government of New Zealand refused to do so. Ko tatou i te feta e pokotia tou fanau e se katoatoa malosi. Me se issue lasi e taumafai matou i civil society, NGOs o te forum. Olo matou lo si malosi i te forum, ke isi se ala, se auala e se kala ia civil societies mo te forum mafai o negotiate. Ato, so seai me forum te forum, e isi ala no forum, civil societies. I maho fakamolemole. Fia lei me lako isi te. Me te fia o malo nisi ka te no. Ia, me ka fai te o mai te o nei, se economic burden te New Zealand. E se benefit mo ana matou. It will be an economic burden to New Zealand. Tenā te koga ne tapaki i te 2023, a te free visa. Se a te free visa, ke oko e mafai o mai ki fenua nā. A koe se maua tau citizen. Kafai ko valu ou tausaga, ko mafai koe o apply mai. Why? Me i te tasi ki te valu, koe e tausi ne te malo Niu Sila ki sene. So a lea ke foki o tū valu, ki sene se economic commitment a ia o togi ki ei. A lea ke foki o tū valu tausaga, o togi ki te scheme tenā, koe ko contribute ki te economy. Ko te logic a Niu Sila mai. I te Falepili ko te sui ka togi tenā. Me ne se ka togi koe, se savaga. Ka sui ko saki te kai. Very clear. Se fai Falepili. A koe mai i Australia. Ana se strict mea o Australia. Koe se fai o enter Australia i se visa subclass fia. Masaki, clear te masaki, ko flexible mea study. E ua tenā o se lau Falepili. E Falepili te lau i tua i mafaufauga o tino te fenua me ka compromise te sovereignty o latou. E la no loa e isi se pepa fakapiki i luga i te treaty. I te taimi foki nā o matou, e fakamatala i te treaty, se a te uiga o te 4.4 on sovereignty, se a te uiga o te 4.4. Me taimi nā e se mafai fully te treaty. E mafai, e mafai a Tuvalu mai luga te taimi a latou e loto. Te fetoko mai e gata i ei a te ia muna me ne spark foki a saukalama katoa nei ki luga te sovereignty ona ko te Falepili. Kae so far nei seai, e iloa nei se koga e mafai ne se system compromise te sovereignty o Tuvalu o fai ana ikuga pelā se fenua, ne, telā e exist o fai ana ikuga. Telā mai tali mai atu nā te koga o te fesili. Okay. Okay. E vakai nā, Montevideo Convention, e faipati ki luga i te existing o se fenua, me exist te, e ai pene ki te lava te, so me i one, me sa fala te lafo, me faipati tatou te sovereignty o tatou, me fai te tatou e maintain ne tatou se laukele o tatou. Me te taimi fola e trigger i ei te saukalama e sovereignty and sovereign rights. Ko te taimi e totally submerge i ei te laukele o tatou. So, a muna me tatou tau faiga, e tatou la se fenua e resources tatou, ne? So, lo ia me ka draw ne tatou te line. Me se draw, e tau loa ke isi se international law e faipati ki luga i te submersion o Tuvalu. I tau personal view konei. E fai tatou a fano olo ki kui i te fenua. But at the same time, e tau e address ne tatou se international convention telā e address nei a mea konei. Then, for example, the Refugee Convention, e se faipati ki luga i tino e olo i a te fenua ona ko pokotia i mafulifuli tau o aso. The international law telā e faipati ki luga i refugees, e faipati fua ki tino e flee from famine, war, mo nisi mea telā e sala refuge ki nisi koga. Kae seai se koga e specifically e mention nei te tau o tino mea i mamalu i Niu Sila nei o loko. E la mea o te sili tau ki me. Io la o tino me e a te la mea e fai te fenua o tau se pau te tupa. But still, the international community e tau o oko ki latou. A nisi e leva tatou la e mafai tatou o tausi ei te ola sa o Tuvalu o fai ana ikuga, mafai Tuvalu o pulu sa, pulu tatou, a ko ola mai ko Tuvalu. Me te mea se sua konei. So e tatou o sine. Ko te system, ko e fai tatou ki mea, for example, se example o tau. A mea luki lo ne ola mai, o mea for the time ko Tuvalu. Nei te alofa mo mea ko te seven, ne seven. Ia luki seven, ne seven. A te ola ko la i Tuvalu. Ia, ko mea, a ko fai te ala na ko fakatama. O e fai ko tofi o ta mai ko lava. Ta mai ko te. So mea la nei i ola i tatou. Me te culture mo mea kolā i kō e mafulifuli. Se fai te tumau o tumau mo nei, ta telā la i mo nei, a tatou mo nei e mafulifuli. E mafulifuli fua mea telā e fai tau, e mafulifuli a tu mo faifaiga. A ko te fakavae, fakavae se mea mafuli. The foundation of values, konā se mea mafuli. A mea mafuli te fai mo ia ke gali io me se gali. E tumau loa e fai na tau. A basic mea fua. A ko te fesili ki luga i te tulaga o te fai na tau o i nei, o te system o lo mo ka, o se fai. Na ko culture, mo tu, mo faifaiga, mo gana, e change with time. Ko ki gana ka ko, mo gana kai, e kiu. Penā foki te malo, penā foki kaupule mo fenua nei. Ko ia e review me i ai foki te malosi. Kae ko ia foki te fakamalosi mea nei. Ona la tatou ka kilo ki te community e sē, pe se kau lotu, pe se malo. A te fesili fua, fakaala la te pepa. E ka fai a system, ka fai ne tino. Fai ne tatou a system, e ola tatou i ei. System o te lotu. E nofo la tatou e makonokono ki te lotu, for example, system o te lotu tatou e lafo, fai taulaga, fai mea lotu nei. E makonokono tatou ki ei. E fai taulaga tatou, mo tatou, fai tatou. E fai ne tatou tena. Te system tena. A fai ko fai mea luki mo mea ke vau ki sua level o fenua mo mea, e tino, e tino fenua. Me se a te mea lei ki ana tino, se a te mea se lei ki ana tino, se a te mea e fai gofie ki a latou ana tino. E se monitor te system ne nisi tino. Te system e monitor loa ne tino e fai ne latou te system, e fai na te system. A ko te idea, e faipati ia ki systems. Ma konei fua la mea ko tino i a tatou. E fai loa tatou, tatou e fai tatou. Se ko e dictate mai ne te system ki tatou. Nei ko tatou e fai tatou. So, ko tatou e tau o revisit tatou mo nei. Evaluate fakalei, io, konei loa mea tai se tatou, ko mea se lei ma tatou. Konei a mea konei ko fai gofie ki a latou mo tatou. A fai tatou, a tatou e fai tatou mea, e dictate ne values a tatou mo faifaiga. A fai koe lo, a fai le tau ki ta konei. Ai, le tau, faiga. And that's a value. Te fai mea lei se value. A ka la konei, a ka ko lo ka ma puta mai fa. E lo konei se me tō i te KFC o to spaghetti. Mea a system e determine fua ne values a tatou. A fai la penei a kola ko te Minister of Home Affairs. Pela fua. Ona la ia koe la tena e lasi tau faipatiga i communities ki fenua i tua. Ma kafai e kilo penei tatou mo mea luki e uke, e tonu la tuku ki fenua. Maa tasi atu ki te sa Minisita. Pela, ki mea tau system konei, e uke lagona ki nei latou internet ki mea luki, mea luki e latou. Ai lona mea kona. Mata e isi se aofaga penei. E tonu la, e pule loa te community, ne? A kau e kilo ko pela fakatumau, fakalava ki tulaga ki culture, tulaga ki values. Mata e isi se mea ka fai, pe se awareness, ki ko se amaga kamata, o se ai. E lei te vau nei a loa mai e pela fona, e tā kana kula ta kai e pela fona. Seai, system na ki tai tatou, fai tatou, se mafai ki tino, se a, for example, te kei ta ko fai ne te TCAP a nafi atu. Te kei ta ko fai. I te system, fai mai a te kai bola te fenua, tuku te 2000. Te 2000 tuku te kai bola te fenua, e tau i na tou ke mea ki. A ko tino la se nei fua pane mai matou. E trick fua na ko te system. Ko te mea ke suit ki a latou, ke fesoasoani ki a latou. Ko te whole point behind, me fai atu penei o mea nei ki te system. Me system konei ko worship tatou, pela me ne atua. A e mafai ne tatou o fuli a system so now. We should have the courage o fuli a system for now, but ko te e tō. I said, e fai atu ke discourage a tino, mai lua e fai mea, no. My point, me ko mea konei ko worship ne tatou pela me ne new gods, small gods. Ne atua foliki, te vasega atua. Ko ifo tatou ki ei, as if se absolute. Pela tou tapili mo tau system, ne? A fai pela au e lei. Tonu kilo te mai a matua mo mai koe. At the end of the day, te matua mai a. E fai tatou mea luki nei e kai. Tatou kilo a. I mean, I'm sure a lot of us have been around. I work i nuku papalagi, Initia, when we say, we just said, "We have a cup of tea." It is so simple and easy. A kilo tatou, tatou mea, tatou mea, tatou mea, tatou ko struggle foki o tatou, we start complaining. I complain na koe mua, ko koe foki te, na koe e tagi katoa, e tagi katoa. You know? So this is like, it's common sense. Tatou ki au mai, tatou foki. A tatou, te tonu ki la. A vea ke sua, te tonu matua, te tonu ki la, koe. Te maki, te mata. Manatua ke makalei a mea o e kano koe. But at the same time, mami always say, e kano koe o kai ki ko, ia ko au tama ko nofo i te fale e fagai ki meakai lei. So if my mom wanna buy a chicken o kano ki te fakaala, at the same time, ko matua make sure foki ke tuku te chicken o a, e fagai foki ana tama ko nofo i te fale. So these are the kind of things that are values a tatou la. Ka mea la ko tatou nei, te au, maybe, honestly, au la te ma, ma te ko ka mai a statistics o te fenua tenei, ne? Te kaua te Pasifika e pela. Te kaua te Pasifika e pela. We are right at the bottom of the heap when it comes to things. Why? Because tu mo aganu a tatou, kae fai eiloa. So, ko we are behind your rent, ne? Ko he togi your rent, ko he togi your school fees, no money. Ko he mai ki te warm when they go to school. Why? Because ko tu faifaiga a tatou, he tau, why? Kae fai eiloa. So prioritize ko tou kāiga, make sure ko tamaliki ke lei, o tou kāiga. That's my two cents. Thank you. Fakapa ki te representation a tatou ki te people. A telotou mo leaders, ne? Ka tatou ka fai tatou ko mea. Kae oti ko something goes wrong, ko blame ne tatou ki te Atua. Ne? Kae tela la ko te individual choice a koe ke fai ki te penei. For example, ka fai au ki a kome fale. Ka fai penei au e kai loa, kai loa, kai loa, makona, kai loa, ne? Ia, ko oti maua ne te suka. Ne? Kae oti ko blame au ki te Atua. Na la, kae toka mai na fai, sili na ki te Atua, te i te Atua, te Atua te loto ko au ke masaki. Ko taku choice te fai, so it's not just the system, ko taku choice as individuals. Kae e loto ki te fesili tenei, me fakamasaua atu ki tela, me tela te malu o takitaki o tatou, leaders i loto nei, e community, ekalesia, ne? Tela te fesili la, te system. Kae tenei te system, kae fuli foki tenei te system, ne? Kae fakatai la ki tatou pale, kae sili loto ki tatou individuals, or leaders, or mothers and parents, ne? Te system kae kolekole, ko tia i o lana, o fanau. Then why do it, ne? It's a choice. Kae fakapela ki te representation kae tatou leaders, tatou e lasi te influence o tatou ki choices kola e kai, ko tino kola e kame. Values kola fakapapa ki mea. E fai la tatou te mati bai o te St. Joseph, e kai fai o. Ka tatou bai ofu, ne? E moni o la fakatau ki te suma i Mayfair. Ko mea afa e mua, no mai la tusi me publish i London, publish i London. E fakaalofa na ki tou malu te ai komisina matou e se tō promote mai na tau. Te iloa mai ai komisina iloa mai te. Kae ka ava au i Fiti. Na ko mai fai tau i a mai. Ai o o mai na tau se lua loa tusi kasi ne no malama na te malu kofi. Kae kasi o mai na mea ko. Mea ko tau tonu e taitolo e Tuvalu Theology and Politics of Climate Change. Fakatau te Minisita te Maras Patu. Fakatau Minisita mo te fakalaga malu. Fakalala me tou matua. O tatou matua. Me ko nei i luga i system, tatou system a valevale i te afiafi nei. Tatou foki ko nei ko system. Me tau tapa i tou ao, ke mai o tatou, ke mai mea foki, a palu ke minisita me fakamafuli mo te system o kafai me ko se e lasi puaka, me fakalakau, o mai, a ka mea foki te suka. Fakamafuli mo te system. Ka tau leva foki tau loki, mo ka tau sala ma se. Ka tu la, me ko se fakamafuli o mai. E vave foki fakaatu fakalei tatou, fai fakalei tou, e tu o fakatatou, fakaatu fakalei, fakamolemole lua minute pale a foki ki loto, e fai se fakamamago tou taiko. Fakamolemole, lua loa minute pale a foki, lua loa, fakamolemole la, fakasakai. Fakamolemole. The system got broken. Tou te sulu te cameraman. Matala i te fia kai. Masa, masa la te system. Masa, masa la te system. Tua mai. Lei. Alo. Pakia, pakia le te system. Pakia le te system. Pepe. Pepe. Alo. Tena driver, Ioane, e sale ka Ioane. E fai ka Ioane. Ioane. Tena driver. Ioane. Tama, connect la koe. Connect. E fou so se PC. Te pese a solo se pupū tau matou. Connect. E ako mate. Tatou tai mate. Tatou flat. Tena ko vau te mai. Se ola. Ai. Kola. Tena ko vau te mai.